Diggoo waama, digge beetote shuchchetino aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinooch. And gooro bedaa hane na'on yechaa giddeton, hane na'on giddi beetosh na tookki hammo taa Saamuel Qocitaane. Shiichiyoona no beggemmaane na'o wanno beshemmoona harchiyooche boono danet iiqqoona ikonomi, iibaariyoona, politike gattena'ooch bekke beet irtena'on kettiye qanna boono qoode wullittinoon kechemmina'o tunoon Deech dubbiyoocha qoyitoon immit harchiye qoodiyechina'o gettiteete. Dubbiyoocha yeshe gutte qemmina'ooch iche beyagit awuddinne guude paablik servante naayina'ooch harchiyo toocete. Biruktaayit Biraanich daakko beete. Harichiyo daakke taatoona goye tiraansiformeshino, turizime gatto, kateme uume gattoona ebo moono industri uume immi shimboona konjoon geddit harichoone. No yibbaatit harichoon daammitina'o gettitommoon haricho beet shappeena'on ceechooch ooge henecho tunoon gettiteete. Illa harchiyoo geto illa nooch iiqqoo getoone. Illa harchiyo aalle gaata no shaddo hakkaachon, no qanniimmo harchiyoonane getoone. Illa andi ta beeto wodde asheena'on galaggalooch bergit nalle kexooch ta beeto. Tune baani woddoon medrekooch dane'i yibbaatooch gizo imaache ta beeti booto. Amoyicha get gaata aro agelgilotoone. Illa no indeena'on gaacha ta beet bootoone. Irite iwaatina'on boono irito biichi beet xaa'oone getoone. Tune baani harchiyo i beeto iiqqo kuphi beet moo. Illa harchiyo no dano qay gaata mandere sha'oomoone. Harchiyo aalli shuuno manderoona shafe ishaa'oomoone getone. Illa asho bi ariitooni barooch bi archi beeto. Ikkoye harchiyo xoobo bi hallebe gaata naboonane. Illa ebi naboona hallet xooboon gaawchi digene yechi. Are xooboocha barbare yibbaato gonnooch amooch woro qajji men harchiye xooboon gaawchi dabbi'i men kindit mooyoon gaawchi yechi'ina shaggi bede no asheena'ooch, no maccooch shakki'i, no ariitoon harchiyo qaabeeto, xepho harchiyo tunetooch, wodde wodde doyoone ta raammeeto. Yaafi harchiyeena'o wodde harchiyo iche beetone, awudde kaara awuddinne guudoone, awuddinne guudooch andinaro ciiroocha noyich beddemmi shoho amoga yeshi no hammemmooch, nooch bekketi aheena'o ameena'o gaare aheena'on yeshi shaaddo no hakkemmooch, no ahoone bi hicci beeto. Hin harchiyooche wodde mooraamemmono. Ebi aaf ariye gaappo beetina'o, ariye shappoona gubbotte beetina'o halle bi ta shuune gaata ta shaddiyeete, shaddiyaachete, erasun hassaaboon daammi'i, baroo waane shalligo raammi'i, biyo biichon immi'i, dege'i hamoocha beet gaappoon hiccammoone beet shalligo taa beet. Dabbim goorooch harichooche boono danet iiqqoona beet shappeena'on ceechoona maccoon gaacooch boono qannayoon gettiteete. Talla ta qoodoocha wodde shaddo weemmoni anta gibena habeto. Amoyicha get gaata, xoobooche no gettet mooyo amoone, harchiyo daammi hini kototoono. Deshkindi'i dego immi'i shuune'i shuuniyooche hin harchiyo biicheto. Xoobooche no ichet kaatto biine. Ebina ta yeshimmoona, illa deshkindi'ina ta maccena'ooch and ta raamme harchiyoon harchi'ina. And aabichiishe ebi gette beeti shuunooch no giyemmo. Illa no shuuno qayiga shaddo deebo hakkiyaanoone. Illa tokketiyaano yawudde saatoon shuunetti shoyeena'oone shaddo deebito. No tokkete gaata, no kotoona gooroon beshi gaata, shaddo deebo hakkiyaanoone ibeetommoona, no taato immi beet gommoona, no taato immi beet kaattoona no hami gaata shaddo deemmonoone ibeeti mooyoon xepho tuni deshkindi'i tawo ta maccooch digeniyoon oogetommo shalligo taa beete. Iibarichoye gub and no yechet mooyina'otommooch gamiche shuuno shuunemmonoone. Shappit no asheena'on, shappit no ariyechina'on, shappit no shuune naayina'on yeshire gaawe iibaariyoona. Kuxe yechetina'o beeteete. Kuxe yechetina'on kuxaanoon yeshire shadderee no giido no ikkochi gaata, no bulliyoona ikkotta'a no kice gaata, gaawe daacho no deemmo tunetooch, ebi harchiyoona bareena'ono qoodiyecho tuniyemmonoone beeti, aahore okkemmonoone beeti shalligoon taan beeti. Dechi dubbe Bilxiginne Paarti gatte kore kechi wullenoona taate inde cekkechino doono Asraat Adet gettitommoon paablik servantena'ooch harichoon imo wodde gaacecho tunoon biriitone. Hanaach no imaa beet harchiyo. Ebi naayina'o, Bilxiginne Paarti naayina'o harchiyo daambeetina'o, boono daammi beet harchechi inde gabuwa amoone? Ebi harchiyoon daamoona no iiqqoon, no shalligoona, no iiqqoonon ikkochoona, no shoween diciiresh, ooge xaa'o shakkemmonoone, no dicene, no shoween uumiyemmonoone ibeet shalligo yesha iche beet harchiyoone ibeet shalligoone ta waana beet. Daakkoona dabbim goorooch harichoon daammitina'ooche wodde shuunena'o qoyemmo tunoon gettitone. Hin xoobe qoodiyechina'o, hinich beeto tuneba bad, ubbiyona ebi saatooch, xoobon daammi beete harchiyo daambeetone, ebi xoobo harchiyo daambeet asheena'o. Ibero Itophiya diccii deegeta beegooch buuqi shunaache masho ikkonaallo. Itophiya shaddoorewa beegano beegoona getire qaataachem ikkonaallo. Polotike ciinni barittino bemuwakki. Polotike ciinni barittino bemuwakki. Gin Itophiyan diciyoochena shalligoo baraachammo. Itophiyan no diciyemmo aabchi gette gaata wotta, no hin no yeche dubbiyon no diciyemmonane Itophiya diccemmo. Noochi guude katemon no diciyemmonane Itophiya diccemmo. Noochi xuggon no diciyemmonane Itophiya diccemmo. Ibe shalligoon yechiina bi beet beetoochena dicci mooyon ba, aafammon ba shalligiina shuuno tuneet qoodochoche ebi harchiyo daambeet asheena'o. Bi beet bi daqqi daqqoon harchiyo daambeet asho. Aabchishi aafalla no diccemmo ii beet shalligoon ba bi maaco gedona kaama, wonne goorooch dambe dugulla mooyo waata diccemmo noone ii bee shalligoone beeto. And dambe dugulla woyemmo waallo. No giido no waane, gijjo no waane, showo no waane, ubbe moona no waane beet. Ebich, ebin aabchi kiciresh, kisho ebin aabchi yeshiresh, no showe dicoon shaddiibona ii beet mooyo tune qoodooch, ebi hini harchiyo daambeet asheena'o, ebich shalligoona, bi qelli qelloona, bi beet koore kexooch, bi beet shuune yungirooch, bi qelloona biich yamoon, hanaach ta shuunemmiya moo amone. May ta shuunemmo amone. Yaach ta shuunemmo amone. Yaach wotta ame saatooch ebin ta shuunemmo. Ii beeton tachi ii bi hammi gaata, tachi yamo bi waane qaawe hee beet gibeeno ta waana beete. Wotta tachi ebina bi gii gaato, showen shaddiyo kettone ii beet shalligoone ta waana beet. Yeshet hanoona gutte qemina'ooch iche beeyagit awuddinne guude Saayilem dubbi public servante Biltsiginne Paarti naayina'ooch harchiyo toociitem. Giddet harchi ajendena'o shoona kitaamiton shaddoona macce gaachitinon xiishiyo hakkimina'o tuno gettetem. Dubbe taate dane moosho shaakkit hanooch Amanu'el Kinfi. Harichooch qoodetina'o daggooche Doono Muhammed Kadirina Doono Bizuwaayo Adde ligatitoommon showe daqqoona kottet harichi ajendena'o shoona kitaamiton shaddoona macce gaachitinon xiishiyo hakkimmone iteete. Maayi busharitinon xiishiyoona ikonomi gaacooch heyo hakkimi goyeye na'on daachecho tuniyooch shuune qocon shaddoona kupphe shuuno qaawihe getono biriiteete. Teknolojin gaachoona goye gattoon goorecho tuniyooch yaabechina'ona naayina'o shallige ikkittinon halloona, eboommono dega dabboon gedona ubbe gattoona shaddoon deebooch boono qoode wullittinon kechemmina'o tunono xiishiteete. Dubbiyen de qeejechino Doono Amanu'el Ayeli tooce yibbaaton bo gedditi gooroochena. Harichiyooch giddete awudde ajendena'o showe ikonomin diciyoona shuune malloon hallooch ooge heenechina'o bono tunoona naayina'o konjo immi shuuno qaawimmo tunon malletetone. Inde qeejechino daakkoona maccooch kaametoona tatet gaacoon imooch qelli daqqoona maayi busharitinon xiishiyoye besheta gabiyooch giddiyoona kitaamite dicon xiishiyooch kottet kaatte xephoona naayina'ona yaabechina'o goge shalligoon yeshoona shuunooch bono geemmooch shalligichitone. Ikonomi iqqoon diciyoona maayi busharitinon xiishiyooch yaabechina'ona naayina'o kilasteroono tuneba yeshe goyoona yeshita bekkeebet iritena'on biishooch kaamittinoona kuphittinoona shuuno qaawimmo tunono tiijjitone. Saayilem dubbiye taaten deecee kechinoona Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleno Doono Girma Shifari bo qoodona harichiyo paarti katemoona magge xuggeena'ooch bi kottit ubbin tiqqeti uumiye wochena'on daachecho bono tunemmooch goge shalligoon yechiyoona shuunooch hakkimmone itone. Taatoona paartina yecheti yamena'on toociyooch naayina'ona yaabechina'o bono mattet shuune gattoona gawaatoona shallige ikkittinon halloona bono qoode wullittinon keyo qaawihe itone. Dubbiye qeejjoona paartina maccooni baariyoona goyo, iiwo gommi xephe uumiyoona shaahe inishetiivena'on daachooch shaddooch kupphe shuuno qaawimmo tunono wulleno shalligichitone. Saayilem dubbiyo Yaadooti katamooch yeshe gutte qemina'ooch giibe yagiti Biltsiginne Paarti naayina'ooch awuddinne guude haricho dabbim shuune goorooch iritena'on biishoona daachena'on kupphi'i dabbiyooch hakkimi kaattena'o toommooch goge shalligoon kotiyoona toocite. Nooch beet gaannon uumiyoona shoona kitaamiton dice gaboona kottet shuuraaron toociyooch ta hanon shuuno qaawihe getona Catti dubbiye qeejjo shalligichite. Dubbiyoocha public servante naayina'ooch iche beeyagit harchiyo toocite dubbiye taate dane mooshooche dane taanooch Habtaam Woldesillaase. Kafi guudo Catti dubbiyooch "Yemeddemer iyyita ye zerfooch imirta" immi shiche qaaroona Biltsiginne Paarti naayina'ooch iche beeyagiti harchiyo toocitem. Harchiye toocooch daneti Catti dubbiye inde qeejecho Doono Solomon Hayile noochi beeti gaannon taatoona uumiyoona no giyoona no showooch dicoon xiishiyo no ubbi waane quye itone. No giidon kicoona no dihiti girittine toommooche keyooch shalligeeritoni tachoona shuune daachitinon deewo qaawihe iti inde qeejechino ebicho ubbichi ibaariyo deegoona dabbo qaawihe itone. Doono Solomon daakkoona Biltsiginne Paarti goye shuune toommooch bi deewi beeti yamooni koceti kaattoona shuunoona no showe ikonomi shacce shaawusho tuneti goye shuunon kaamiyo qaawihe getono malletetone. Catti dubbiye Biltsiginne Paarti koore kechi gatte wulleno Doono Alemu Zewdi bo qoodona harchiye toommooch tiiti shalligoona boyitena'ooch wocho immitino tunemmoona dubbiye iqqoona biicho hakkimmi moosho beetotinon gettichi nimmi kuxo daqqi daqqoona taate wocho imeemmooch, eboommono dubbeena'o tuneba yaabechon taate yamon toociyooch gamine shuuraaro bi geddeemmoochiye bo shalligichito. Showe ikonomi dicooch ooge shoo daambeeti goye uumiyon bi giidoona uumiyon keemmooch harchiyo daamitino waane quyeemmo tunono tiijjitone. Hin gooro xophiyecho tunetooch goye shuune uumooch teknolojin dege'i beddimmi daachon dano qaawimmo tunono wulleno malletetone. Showe ikonomi diccemmoona biltsiginnon xiishiyemmooch moosho tunet goyo, industiri, katemoona tuurizime uume shuunon koce shuunoona showe ikonomin xiishiyo no ubbi waane quyehe itone. Harchiyon daammi toociti naayina'o boono qoodona harchiyooche qaabeeti ariye iqqoono boono danon malletona taato teeno tunoona goge uumiyooch neexemmina'o tunon tiijjiteete getona qihonooch shaakkito taate daniye mooshe koore kexone. Tophiyeechi baahire wodeboon wochiyooch gibeet qiiccoon kaameto tuniyooch boono qoode wullittinoon kechemmina'o tunoon Kaf Guude poolise naayina'o getiteete. Diggittine kaattoon qaawaane kuxina'on pooliso haa'yachemmo tunoono architeete. Fitsum Teshoomich daakkoo beete. Tophiyeen barbare ibaariyo ikonomina politike shuuraareena'on gawaatiyoona and bi beet dichi daqqoon tachoona bi showaasheena'ochi beemono shaddee toommooch bi dano gaabbi immo toonoone. Ebi dico wotta bi kobere beeto shadde taato ubbe gattoona bi gawaati beet shuunoonane. Taato dicoon shetteti noona qaxriyoona beshe daqqoocho shakkiyooch baahere kello diggo tunet gommoona dane mooshoon macco tiqqito tunii ii shuune beeno dane. Eb shuuraaro maccooana ooge emiroona yechet moosho tunemmona bare aageete shoyina'o tune gaato baahere kello Tophiyeech bey beddimmo tunoono qoode beeteete. Kaf Guude poolise yaabe naayina'o Tophiye baahere kelle moosho diggo tunet kaattoona bi biichemmooch pooliso biichinne wuttor kechemmooch qannito tunoono no adooch biritat. Eboshin illa eb gaanno waammona eb uumo waammona Itophiye bi showe hindin Itophiye showe hini teephono shitotuno nakke gibrinona goyoona gaamini shuuno shuune beet. Eboshin hach bi showooche kichire maachi showooch kemooch biicha mo qaawe wodebo bi qaawe. Wodebo qaawemmona illa and Itophiye natooch 1.6 biliyone dolarone Jibutich qixo bi qoccaa beeto. Ebin bi qoccemmona illa 1.6 biliyono geto Itophiyeechi ikka keeje kishoon daammimmi baajetoon nati natona bare ashi showooch bi qixo bi qoccaa beeto tunoon arche ebotta biro waa no tooyooch bi kindimmo gaata uumiyanommo gaata amoommo Itophiyeen bi dicceesho gaata maccoocho no bullicho birone getone. Tuneban gin ando aro beeto tune beetena wotta biicho wonnoona biicho tuneti qay baahero beete. Hin qay baaheroni biichi risto tuneto biichi yaapho tunetoon labiya beshet gooroona daacoono tuneba ariyoono tuneba beshita bare showooch ichet bi ichet innoot bi beshet inno beete. And ebin wotta taato gaaminoona diplomaasina aageete daqqoon diplomaasin kuphiyoona hin qay baahiroon bi showooch bi inde showooch Itophiyooch bi wottemmooch gaamini shuuno shuune beete. Eb shuune beeti no bokket no qay baahiro bi wottemmooch la macco gaaminoona digene ammi beete taato aqwaamooch ammi beete maccoon ebichi digeno shappo beete beet shalligo illa. Taabbetoochena andinnat raggoon no beqqa tohini guttana tona keejjerata raggooch andame toommono shaggato gaata wottabin macco miixo hakkiye macco daggafo qaawiye koniyo giisho oogo adellem zagajjayet no. Hinich pooliso tunaqqana wottaddarono salaxxaniqqana beeqqa iitino. Katinooch ebicha maqa gaacoon magi beetono hini ikkikka woche beet asheena'o waa beete wodde shalligeena'o beeteete. Ebi uumiye kaattoon bi shaaddiyaachemmoch showee xiqqoona waa beete uumiyoon bi diciyaachemmoch showee, no showee Afrikee daqqoono tuneba woy aleme daqqoona gaawe topheeti showee, dicceti showee tunere bi bekkiyaachemmoch hallee beeti mooyina'o beeteete. Ebin aabichi wotta diggittine kuxona, aabichi reesh no wuushiyoon no hakkiyemmo gaata. Macco bi daami bede qoodo amo gaata. Taate shuunecho bi daami bede qoodo amo gaata. Taate yaabecho bi daami bede qoodeena'o ameena'o gaata. Ebin hini icheti harchiyoche wodde tadaammeti digeneena'o beeteete, ii beet mooyina'one beeto. Macco wotte gaata no danem wodde xiqimo beete. No danibendo danono qaawiye. Ebich amoona dane hona immon mangisto kichitona dabbire mangisto hillooch tunere gaaco no danemmooch tookkire dech beet mooyoon, amoonane mucci no beddeto, immoon beet maccooch ihaatere ebi ihaatooche no tiijjitona no dabbiemmooch. Pooliso digge kaattoona mashaamaane kuxina'on amoomi kaattoona iibbiyaachemmo tunoon biriyoona taato kottit shuuraaroono kuphiqqi bi dabbiyemmoochon echeteete. Wotta hin qey baharo wottemmo hakke gaata diplomaasinan, hakkeyo bi qey gaata qaawe ammaaraco bulla qaaweeta taato biichi yaapho bi tuneton, Itophiye yaapho tunet qey baharo wottemmooch shuune be shuuno beeto tunet godooch, bullin illa poolise yaabecho, poolise naayo gaawuchi digenere ariye, macconi baariye, bi hakko wotton, bi hakkimon ubba showeet bi ceggem goorooch, waare shuunebe bim goorooch, shuunochooche gaawe shalligo ishire, deshi beddaana, desh beet miliisho tuneba, maccoocho beddaana, hin harchiyo kindemmone getteene beeto taate kaattoona. Ebin digeno no yecheto gub waamme Itophiye dicoon gub wochim mooyina'oshin tookkire, ariire, bi shoon bi quyemmooch, bi aagetoon bi quyemmoon, bich ichet wullittinoon gaawuchi daan bi shuunemmooch, ebin gaaminoona archonooma naayo, yaabecho, poolise yaabecho ubba digeno yechi inooche bi kechit innone beeto getone. Kiche kilometroch tuna ada noochi tunone, ebi afoona, ando ebi gubbo tune gaata, noochi no tuniemmoch. No iqe wotto, no dabbabe demmon, no dabbiemmoch. No qaalo geet moobete, waamme mooyoch taaqimona, animo getaanone, eeno getaanone, taach beet iiqqoona, macco hilloch tatunemmoniye. Gubbottono qaawiyache, wotte bi ibere mooyoch amo gizochol wottono qaawiyache. Andi beeti Itophiya wotta, yeer no, yeer digaafono gubbotta beena. Andi gubbotta betochena, andinnet raggonno beqqatohini guttana tona keejjeta raggoch, andame toommonno shaggato gaata wotta ben. Macco miixo hakkiye, macco daggafo qaawiye, koniyo giisho ogo adelem, zagajjayet no. Hinich pooliso tunaqqana, wottaddarono salaxxaniqqana beeqqa iitino. Katinoch ebicha maqa gaacon magibeetono. Tophiyeena Hinde shoyenao daggoch barbare gattona gawaate beet ibaariyo kuphita dabbiemmo tunon Hinde shoye gujje ministereno Naarindira Moodi gettonem. Gujje ministereno Naarindira Moodi IFDRI shirtinne guude macce kerenaona Federeeshine mikkire kechi uuchinenaa ti goge injooch dane ibbaaton gedtone. Faana Miidiye Korporeeshinoche dane taanoch Beeteliyem Immiri. Hinde gujjeraano Naarendra Moodii biriitoocha Afrikeechi guuchi keme shafireeti shoyich ooge henon kechit Toophiyechi mikkire kexenawochi goge injooch dane woche taabeshiyona ooge geeco taach waaye heegetona biriitonem. Toophiyeena Hindeena diplomaasina wodde gatte yeshoon genje natinawon haddiitinawo tunon ministireeno Naarendra Moodii shalligichitonem. Itoophiyeena Hindeena kiino eboomono qocoona yeshech shoyenawo tunon malletetonem. Eb shoyenawo ubbe gattoona yesho beshoon kuphe dabbiyeemmo tunon biriyona. Hindeyo Toophiyech bigeddaabeet degoon kupheemmi tunono xiishitonem. Indittinona teknoloji shaddoch saayibere diggittino iiqqe uumiyo goyo doyoona iiwe gattoona iibaare shuunoyich qanniti tunono biriitonem. Kitaamite diggittinoyich gattoona showeechi iibaareyo qaawihe xeqilayi ministireeno gattoona iibaare shuune kiino kupheemmo tunon malletetonem. Gujjeraano Naarendra Moodii shuune qayoch Itoophiyesh bo waata giit iibbiye shafiroyich boogalleton giddiitonem. ደህና ሁኑ። አመሰግናለሁ። Gujje ministereno Naarindira Moodi qaye gedo aagetoch Tophiye qaawemmi shoye bitunon bekkimmone getona taate kominikeeshine gaaco biriitem. Taamiraat Hayile dabbimmommon giddiimmone. Ebi qayo biheraawe taate kexooch giit qeeci biyoye besheta Tophiye aagete xooboch biich beet heenona Hinde Afrike qarooch bi'immaa beet istiraateejiyaawe iqqoon bekkimmone. Maach mooshe ministeere maaci qihe daggi aadoon kociyoch giit goge mashaamo Tophiyech ooge biishechone. Ebi goge mashaamo Tophiye diplomaasi qihon andi goore gommana kociyona saayibere diggittinoon xiishiyoch bigeddaabet qiiccoon Hinde tekinoloojina bideggemmoch tunihe. Hinde dijitaale gattona aagete daqqona biich beet heenoon Tophiye goree uumiyoch deewona shaweechi diplomaasiyaawe iqqoon beshit daqqooch shaddiyeemmone. Gumirike goge qeejje daggooch giit goge mashaamo gutte shawenawoch giixe shaddiyoon shittiyoch shalligeetone. Ebi goge mashaamo Tophiye bi uumiiti yeeyo Hinde gabiyoch kette gommona bigiyeemmona gutte shawenawoch giixe yeshoon daachecho tunimmone. Ibaare taate diggittine quyye shuune goge mashaamo dukkeyo Tophiyena Hinde aagete daqqoocha boonoshich beet heeno oogeto tunoon bekkimmone. Gutte shawenawo aagetoch diggittinoon xiishiyoch boonoshich beet heenoon bekkiyoye besheta Afrike qaroona Hinde kitaamitoch bekkebeet diggittine irsoch gogoona biishe kaattoon halloch deggimmone. Qayo Tophiye aagete daqqona biich beet heenoon bekkimmo tunemmona Hinde Tophiyena tookki bigeddaabet goge mashaamo Tophiyech maach investimentoon shittiyoch ooge heenechone. Ebi meeti ashgaannoon yechit gutte shawenawoch daggooch giit ihaatiyona goge mashaame dukke shafiro Tophiye maccona aagete maccoch bibeshiyem wocho oogeto bituno ubbichoona gaxxone. Oogetona shuchetino ade dabbechinao tanachichino qannayta hanenao dambayto dabbitinaun shaayeta hanenaun giddiyabayto shina tookka yagtota Samuel Qocittane echeno ade qannaynao dabbiyeminaune gallami gooro tuneba.